Я всё закрою, сейчас мы ещё не в эфире. Потому что прогружаюсь. Ладно. Салам алейкум. Швымш бзита, уахьчӏва бара шсхӏыргвыгъьахьаз апш Хӏзыркъва Бильаль, Бильаль ауи уысла зынла сойкьангьи шрыстахъын. О, Батахъая, уа йгьи уа, йгьи ужур. Уа йуъачӏвагӏата йупхьауа. Уахьчӏвала рыцӏа ауи амщтахь хӏыбызшва йапщылу ажурналистика, хӏыбызшва йапщылу атакӏра, хӏыбызшва йапщылу ауат рацырцара ауысква шанургӏалуаш бжьагажва йа кьангьашра агьиква гӏауылазцӏгӏауа ауагӏа гвыбзыгъаквагьи агвнила йымцӏагылитӏ. Йшцауа уызгылу ауысква зымгӏва абызшва йапщылапӏта, абызшва уысква уыргылуазарапӏ, уызпщылу ауысква зымгӏва апхъа уыргылуаштӏ. Чӏыдакӏгьи Сидр маждыдза йнаурыскӏьуз гьигьаъам. Йгӏахӏпшуа зымгӏва йрасхӏвра стахъыпӏ, гӏвычӏвгӏвахьтра уыскӏ хӏалачважвитӏ. Ужвы йшгӏашвгвынгӏвызла Бильаль дчважвуш ауысква щардахитӏ. Йауа ухӏварыквын ага абызшва йапщылазтынгьи данхатӏ арыпхьагӏв. Хӏыгвлаква рпны фатар дбзазун. Щта, намыца бызшвала. Ауи рыпхьун, ауат ангӏай намыца бызшвала цауа дхысхуштӏ. Ауат гӏайхта намыца бызшвала дерсква нарщыквылцӏ асхъан. Саргьи зджьакӏ срыпхьаквун, срыпшквун. Амщтахь абызшва йхӏаракӏу апхьарта гӏалсхырныс. Рыцӏа йаргваныз Пятигорск акӏвын, ауаса Пятигорск уысцатӏ. Ауаъа саргьи кьангьаш зкъом ала йхӏва срыхъйатӏ. Зырхӏвауагьи йгӏазлыцӏызгьи злахӏваз. Ауаса сгьйамигӏвачвхтӏ, ауаъа абызшва, бызшва пшдзапӏ, рыцӏа йсзырдырхтӏ, ауагӏагьи уагӏа бзийын, арыпхьагӏвчва бзийын. Акӏвпӏ йапхъахауата наука нхара хӏыбызшва сгӏадынхауа съалагаз, йшпакӏву ухӏварыквын, йхӏкӏвратарыз Моисеев Александр Павел йпа ауи сыцӏалуаз йгӏашӏарыста саквиргвышхватӏ абаза бызшви француз бызшви шӏасырпшырныс. Тӏакӏв Бильаль йбжьы рагӏум йхӏпшуа зымгӏва. Рыцӏа йдута счважвара. Тӏакӏв бжьы щтӏыхта йаущту чважвауашта аразыжвгьи хӏгьашӏайкӏвам. Араъа микрофон гьхӏыдзхъагыламта. Бильаль йацы Абаза телебара апынгьи дгӏадырчважватӏ, ауи амикрофон уыдзхъагылапӏта рыцӏа убжьы гӏанакӏитӏ. Араъа дмачӏгьи йхӏчвыхъарапӏ хӏбжьы гӏазыкӏуа. Уахьа хӏапхъанамыскӏва, наука нхараквагьи хӏрыламгылскӏва гӏвыма бызшвала ужвыгьи азцӏгӏара гьсымам. Уа зымгӏва йрапхъата гӏвыма бызшвата уызнагалыз ауи намыца бызшва уахь зпхьуз акӏвма? Ауи сзызцӏгӏауа уаба дайфандын, гӏарып бызшвала Къвыръан дапхьун, сидрума зкьырква йхӏвун, абызшва уйырдыруа кӏарата дгьгвыднымхылма ауи апшта? Мамо, йаргьи гьйымхӏвузтӏ ауи, ауаса аинститут санцӏала асхъан ауаъа гӏарып Къвыръан арыпхьаща сазыбжьа схӏван. Дугьи гьчӏвайымщатӏ, ауаса араъа апны йбжьан йхӏватӏ, ахӏ зызлапхьара атахъыз йхӏватӏ. Къвыръан апны йсохван йхӏван йгьйымуыхызтӏ. Йылпӏ даквспшгӏарыквын адыргӏвана хӏапшыпӏ йхӏван ауи хӏалгатӏ. Ауи закӏы, йгӏвбахауата са суысква шцаз удырума, самщтахьла ахӏамт данхӏхъышвла интернат сыцӏашватӏ. Интернат амщтахь зынла институт сыцӏалын ауи апны хвысквша. Йара аха адуней анихӏва йгӏвбахуз акурс сангӏалга акӏвпӏ. Апхынла хӏпны мызкӏы абгата саъазтын саъан. Са мызкӏы санаъамызгьи щардан, йшпакӏву ухӏварыквын, интернат хӏанцӏаз асхъан ауаъа цӏас бзита йаъаз акӏвын, апхынла асабиква тшпщара амшынква йцӏахьыла хӏыргунта ауаъа тшпщарта хӏымата йгӏалзалхта мызкӏы-гӏвмызкӏ. Сара ауи июнь мызгьи, июль мызгьи, гӏвымызкӏгьи сгӏадрыцӏалун апны. Ауи закӏы архира хӏанстудентха асхъан уа йудыритӏ-да апхын нхараква шаъу, апны астудентква рынхараква, сыквшыкӏ сатынчта йхъахуз акъвымшкӏва акурс амщтахьгьи гӏвымызкӏгьи йайхӏата хӏынхатӏ. Ауыхвартаква рпны йгӏвбахуз акурс амщтахь Аллахӏ насып гӏаситатӏ, Салам санарщтын, данчмазагӏвадзаха асхъан, Хӏаба гӏвымчыбжьа сйыцхъачӏван, сгӏауырщтын ачкӏвынчваква. Ауи гӏвымчыбжьакӏ йаргьи дъацызбахыз араса хвитта, дыргӏвана сангӏайхща дгьангӏамихтӏ. Абу ауи ахӏатырла ауи апш заман гьаъамызтӏ йапынкӏылата атакӏв хӏацынхарныс, ауи апш дырракӏ гӏасылайцӏарныс ауи ауысла. Са ажва гьалам, ужвы схънахитӏ, ужвы Аллахӏ йбзирала интернет аъапӏ, ужвы адин ачкӏвынчваква щардагӏвыба адырраква гӏазквшваз, уызшӏабжьуш, уызшӏацӏгӏуш, уара угвы йтата, угвы гӏатмыцауата йутахъыта йаъазтын ауи апшта йгьбаргвым адырраква йатахъкву ауырныс. Ауи сащтапӏ ужвы расахӏат, ауи гьцӏакӏырам, гьцӏацӏквым. Ужвы адин тшадызкӏылуа чкӏвыныргӏа щардагӏвхитӏ. Араъа араса закӏы гваутуата йаъапӏ: атгӏачва адин йазаргванызтын асабиква араса ркӏьыйара тшадыркӏылныс ргвы йачвымагъпӏ. Ргвы йачвымагъпӏ гьакӏвымта, сидырма, кружоккӏ йцаныс, йа хӏвракӏ тшазырбжьаныс, уарадхӏвракӏ тшазырбжьаныс йызмырхвитуа тгӏачваквагьи аъапӏ ауи апшта. Уа уаба дайфандын, ауаса ушчкӏвыныз уалаган агитарагьи укӏытӏ, музыка, макъым, сидырма датшагьи сураткӏ хъвыхватагьи уыздырхитӏ. Шваба ауи ауысла ауи апш цкӏьира гьйыламызма? Мамыу, зынгьи. Асуратква анхъысхуаз асхъан йара йхъатала йхъысхтӏ, ауи асхъан бзита йгьсызхъымхуазтӏ, суратквагьи гӏанхатӏ. Ауи закӏы. Йгӏвбахауата магнитофонква уыста йсчпан, ауи данчмазагӏвыз асхъан ауи студент студентта хӏанынхуз ауыхвартаква рпны йгӏасынхаз ахчала магнитофон гӏасахвын йгӏвбахуз акурс амщтахь йбжьы ансцӏарныс ахъазла. Ауи амагнитофон щарда йгьнамитӏ, мызкӏы аума йнайма дыргӏвана йпшытӏ. Ауи амыз ауацӏа гӏван, хынла тшгӏахӏхӏвынчӏан, йкъару ацӏа йазхъуз аъарала Къвыръан дгӏапхьауата йанхӏцӏатӏ, зкьыр йхӏвауата йанхӏцӏан, ауи ужвы акыт йырдыритӏ, зымгӏвагьи йырдыритӏ. Ауи шгӏаншаз ауи асхъан акӏвпӏ, асквш 1969 хӏвуз акӏвын. 69 хӏвуз акӏвын асквш. Ауи йара даздзыргӏвыхнысла бзи йбун, йара йбжьы дшгӏапхьахуаз. Ауи закӏы. Йгӏвбахауата зны щта гитара сыман апхьарта сынцӏа уа алагата, гитара гьсымамха зынгьи, Аллахӏ йбзирала, сахща йбзирагьи алан ауаъа. Ауи зны сымшыркъвауата гитара гӏасахвын, ауи зкьыр хӏбызшвала йхӏвалуз амакъым гӏатысщтитӏ рунакъла цӏахьа апны. Йгӏатысщтын, ауи даназдзыргӏвы асхъан йджьайщатӏ, ушпаузгӏатыщти хӏва. Инструмент апны макъым гӏатыцӏуата ауи апшта йгьйымгӏасызтӏ. Акъвабыз макъымква дрыщцахьан, ауаса йалкӏгӏата ауи адин макъымта йпхьадзузарын, кӏьыдата ауи зджьарагьи йгӏатумыщтуш, зджьара бжьы уымгӏуашта йпхьадзузарын. Йджьайщатӏ, йгвы йачвымыгъта гьакӏвым йшджьайщаз, йгвапхауата акӏвын йшджьайщаз. Ауигьи сгвы йтахатӏ, ауи гьсхъмаштылтӏ. Ауи ззысхӏвауа, уахьчӏвала саба абари ухӏвауа зынгьи сгьанымйастӏ. Ажва ахъазла сгвыхъвдата, сгвы цкьата ачкӏвын-чкӏвынква дин йадкӏылкӏвауата ауарадква гьырчвымыгъым, аршӏыйарагьи гьырчвымыгъым. Ауи ршӏыйара йадынхауа ачкӏвынчваквагьи гьырчвымыгъым, йрыщтанакъвитӏ, йрабабитӏ. Йара апны хъара узцауа йкъашвара йнхакву ачкӏвынчваква йшзаъу убитӏ, йырдыритӏ. Ауи закӏы. Йгӏвбахауата ауи ацкӏьираква гӏанзыршаквауа ауат са сшхъвыцуала дырра змаквам ракӏвпӏ, йара рыздырраква цӏыхъваква. Хӏван-схӏванта аныла тшыткӏ, арыла тшыткӏ азгӏата ауи уысла зыхьыз зыргара зтахъкву, зыхьыз зырхӏвара зтахъкву ракӏвта йгӏацӏцӏуаштӏ. Ну, са сшхъвыцуала, йанымгӏалуала ухьыз бзирала йгьузыргушым зынгьи, йамуала йгьузыргушым. Ахӏбачва йырхӏвауа узымдзыргӏвуата шва закӏгьи гьшвыздырам, са йыздыруа рыцӏа йтамам, са рыцӏа сзахвапӏ хӏва. Ауаса ухӏвауагьи йгьангӏалуам, йшпакӏву ухӏварыквын. Са ауи апшгьи санйахьатӏ, ауаса ауи датша динын, са бжакӏытагьи мусульман динымызтӏ. Ауаъа апны са йшасыргылызла йакӏвпӏ, ащхъа бзазагӏвчва рцӏасква, ащхъа бзазагӏвчва рцӏасква рпны ахӏба хвы йыквуцӏауата йнаъазара, апхӏвыс, ан хвы лыквуцӏауата йнаъазара асхъан, ауи ацӏас бызшва адин ауи са сшхъвыцуа йгьхӏаркъваным, хӏара йхӏцхъраара атахъыпӏ, йгӏазынгылуа ашӏаквагьи йрыцхъраара атахъыпӏ. Ауи гӏазгвынгӏвы, йгьгӏазгвынгӏвуа Аллахӏ йуыспӏ, йалхӏ ргӏващагӏара рхъыдзира штӏуахта йгӏацайырбахтӏ ракъыль. Са ауи апсызла сызлахӏвауа. Гитара нагӏв унапӏыцӏашва, уызбжьуз, зпны тшубжьуз, да, акыт апны ауи апш музыкальный хъарта гьаъамызтӏ. Йаъан клуб апны ансамбль, аъан, ауат ачкӏвынчва, ауат хъацӏахахьан, сидырма, урыдгылта ауат рпны тшубжьухта, угвы уызмычпанызгьи ауашын. Тшпаурыщца? Гитара. Уара интернат апны акӏвма рыцӏа тшгӏазубжьахаз ауи? Агитара схъазхъаз, ауи йзыхӏвакваз ашвхӏаусыгӏваква ракӏван. Акыт ансамбль ъаныз ауи закӏы, абазинкӏ гӏадзыквылуаз ауат концертква рымата йнайуан акыт, йдырхынцауаштӏ, рыцӏа йызбан ауи асхъан. Ауи амщтахь интернат апынгьи хӏыман ансамбль. Ауатла ауи аламкӏва аднаква, шпакӏва, эстрада уарадква. Ауат щта апхьадзагьи уарад хъырквын йхӏварныс йатахъитӏ. Са зны йуасхӏвтӏ, сбыжьгьи гьчӏвагӏвамызтӏ, ужвыгьи йчӏвагӏвазшва гьызбум, слымхӏалагьи ауи йшатахъу апшта, амузыка шуагӏара атахъу апшта, шуылахӏвара атахъу апшта гьсылымхӏузтӏ. Ауаса рейша схӏвапӏ, схънахуан, ауи апхьарта сынцӏызуалагата ауаъа ахор апны уарад схӏвун. Агитара схънахуата йанылдыр асхъан сахща йгӏалахвтӏ йсцӏыхъван йжвабахауа класс, сара йсымшта. Ауи сымата йжвабахауа класс интернат апны, ауаъа ауи ансамбль ршвыбжьара сахӏатква саргьи сцунта, сгитара сыманта, ауат шырбжьауаз, сгитара йасквша шырбжьауа апшта стшыбжьан сцӏыхъва сдагылан. Ауаъа йсдырдыртӏ аккордква рыхьызквагьи. Ауаса асра йгьсзапӏымкӏылуазтӏ. Аинститут апны акӏвпӏ рыцӏа, ачкӏвынчваква рыцӏа бзита йасквауаз, йыздыркваз, ауат сырпшуан, хӏабадыруан, зымгӏвагьи хӏащтанакъван. Ауаса мачӏ-мачӏ, мачӏ-мачӏ сара. Аинститут уангӏайхта нхара апхьарта уаналага, ауаъа йыздырхитӏ, да, йззаракӏ аквшвапхьадзагьи гитара уымата уарад уымхӏвауата йгьакъвымшузтӏ ухӏва йауаштӏ, акӏвызлакӏгьи уалазлун. Ауи гӏанищтара гитара уымамкӏва йара сара угьсызгӏацӏажьхум. Йачӏвыйа араъа йузырхаз ауи Псхваб апны? Йаъан заманкӏ. Йаъан заман йсзыхъатамкӏуаз, ауи йзысхӏвауа апхьарта апны, са ауи апхьарта сангӏай, аинститут, дыздыртӏ сыгӏвза Евгений. Ауи йакӏвпӏ рыцӏа саквзыргвышхвуаз ауарад алацӏара. Ауи акӏвымкӏвагьи ауи дызцынхуз саби гвып, Пламя хӏва рхьызын урыс бызшвала, хӏбызшва мцаблыра, мца хӏва акӏвзапӏ. Мцабыз. Мцабыз. Ауи ауат рбзазара шаъаз, ауи акӏвын, журналистын, ауат рпны журналист нхарыйщтӏи, кӏартхъыхри бзита йгӏащтӏысхыз, цӏолата йгӏащтӏысхыз. Ауат уарад щарда рхӏвун, уарад щарда рдыруан, дара гитара йасуаз йгьаъамызтӏ, ауи хӏатырла са салагатӏ ауат рпны сасуа сгитара, ауарадква щарда сдырдыртӏ, ауат уагӏа щарда рынкъвара рщтанкъвун Москвала, Свердловск хӏхӏвун, Екатеринбург хӏва йызпхьауа. Ауыла йгӏайуан уагӏа щарда, ауат гӏайпхьадзагьи ужвы абардква зыхьызква дута йгӏадырквуа, Высоцкий йакӏвызтынгьи, Визбор йакӏвызтынгьи, Никитин йакӏвызтынгьи, ауат руарадква ауи асхъан ауаса йуацӏыхта хӏлымхӏа гьгӏатамсквузтӏ, ауат асасчваква йгӏаргта йхӏдырбаквуз, йхӏдырдырквуз, йшхӏдырдыруаз апшта акӏвын йшхӏхӏвуз. Ауат ауарадква араъа акыт сангӏайхгьи ауат ракӏвын йсхӏвуз, са апшта зынгьи йудыркъвазтын. Агьа, уара уыцӏалта данагӏа. Ростов уыцӏалта, щта, Машина, Макаревич йуарадква ангӏалгуаз, щта. Ауи, убума, датша хъвха, датша заманха, щта. Ауаса ауи апны йсыцгӏазгыз, Пятигорск йсыцгӏазгыз Макаревич йгӏвуарадкӏ, «Поворот» хӏва йызпхьауижьтӏи, «Птица удачи» хӏва йтагьи гӏвуарадкӏ. Ауат гӏвуарадкӏ Къвбина апынгьи, Красногорка апынгьи агвыпква сгӏалачӏвалагьи схӏвун. Ауи або ауи шцаз. Ауи амщтахь зныкӏ ахъазла йснапӏыцӏцӏхтӏ, апны снайх асхъан уыс щардахан, ауаса гитара хӏунагӏва йаъан, хӏваща закӏгьи гьакӏвымхатӏ. Ауарад алацӏара ауи апшта тшгьасымтхуазтӏ, ауарадхӏварагьи ауи апшта дукӏ, абарса гвыпквакӏ хӏаналачӏваз акӏвымкӏвагьи йгьаъамызтӏ, зынгьи йгьгӏанымшузтӏ. Ауи ауаса аъаща тшанапсах, «Абазашта» редакция сынхауа сналага асхъан акӏвпӏ. Ауи асквын афестивальквагьи, ауат ртурых утритауа, ауи уыссауала статус пхква хӏватӏ. Француз бызшви нымыца бызшви арыпхьагӏвта ачвагӏва ацӏигатӏ, ауи йаццауата журналистикагьи тшаурыщтата, гитарагьи рыцӏа бзита далазпа. Кӏартхъыхрагьи. Кӏартхъыхрагьи. Ачва гӏакӏаныз ууырдырын Ну, мачӏ бзи гвымха, зынгьи азджьакӏ рыцӏа йльальан, азджьакӏ тӏакӏв рыцӏа йауашын, ауаса ауи йшгӏамгӏвайсыз. Гӏвыма бызшвала уынхауамцара уацӏыхъван абаза бызшва уазгӏайхтӏ. Ауи шпацӏа? Йшуасхӏваз апшта, абаза бызшва ауи ахвсчвагьи съазапхьуз, француз бызшва йашсырпшуазшва ауаса сыла йыцӏан. Ауаса амагӏны гьгӏасгвнымгӏвуазтӏ. Зынла кьангьашта уызгӏандзара гьгӏасгвнымгӏвуата йаъу ауи акӏвпӏ, кьангьаш гӏасыланацӏауата. Ауи ахвсчва руацӏа зъараны сазцӏгӏазлакӏгьи ауахьса рыпхьагӏвчва рпны абари ашӏырпшра нархарата йаму, швхӏаусыгӏвата йаму, йа мурадта йаму ачӏвыйа схӏвапхьадзагьи йалыргата джьауап гьсымамызтӏ. Ауи узазаман ауи шӏыцрата йгӏаншатӏ абызшвадырра апны рхӏвунта, ауыла йшӏасхуан. Ауи рыцӏа цӏолата йангӏасгвынгӏвы аспирантура апны саннадза, ауаса сапхьауа сналага, ауи агӏаны акӏвпӏ йаныздыр хӏбызшва рхъвыхра нхарата йапщылу швабыж швабыж йщардоу. Ауи уадыргӏвана йазгӏахтӏ Кълыч Рауфгьи, ауи амщтахь, ауи апхъала ауи дазырпхьакваз академикква, Тбилиси апны йынхакваз, хӏбызшва йадынхакваз, ауат йшырхӏваз, абазаква зымгӏва дзачӏвызлакӏгьи цри бызшва йадынхалыргьи датша уыскӏ йрымчпауата йчпуш рауалхуштӏ, ауаъара уыс аъапӏта ззырхӏвуз ауацӏыхъван акӏвын йансыгъаз. Ауи абызшвадырра уыс акӏвпӏ. Арыпхьара ауыс йапхъахауата съанйаз адына акӏвпӏ, йпщбахауа апхьарта, Московский адына поселок апны. Хӏа агазет апны санынхуз асхъан, ауи асхъан ауи арыпхьагӏвчва баргвырата йзынйуз ахабарква гӏадыруан, ауысква гӏадыруан. Йшпакӏву, ну, ажурналист нхара, корреспондент нхара йапщылата. Ауи хӏатырла щта арыпхьара ачӏвагӏва шаъу удырума? Уарыпхьагӏвызтын, уанхалагьи уанымхалагьи ауи ачӏвагӏва угьалнащтуам. Ауаса закӏы згӏапхьадзагьи, баргвыракӏ йшанйауаз здырпхьадзагьи, йара апны арыпхьагӏвчва рдырра аладырхӏауа сгӏайпхьадзагьи закӏыла уыскӏ сзыханда, закӏыла срыхъванда хӏва акӏвын сгвы йтаз, ага сымхатӏ. Ауи апхъала йпщбахауа апхьарта апны ауи асхъан Кочкарова Зарема дынхун, Хӏамид йпхӏа, унашвачпагӏвта. Ауи зны йылхӏватӏ, са хӏпны саъан. Нхартагьи сгьадкӏаламызтӏ ауи асхъан. Совет снахъыцӏха асхъан акӏвзар. Ауи асхъан ауи лхӏватӏ, цри бызшва мачӏкӏ йгӏащтӏахӏхырныс стахъыпӏ апхьарта апны, узахацӏушма? Сара йгьсчвымгъам, ауыс сацӏтӏын сшвадзкӏылырныс схӏватӏ. Ауаса са сдиплом, схӏватӏ, зласымаз гӏвыма бызшвапӏ. Ауи закӏгьи гьалам хӏва, ара узарасхӏатӏ апхьартаква рпны щарда гӏвынхитӏ ачӏвагӏва аламкӏва. Уара йузынкъвгушцӏакӏ, йузыгвныргӏвуаш закӏала йубузтын лхӏватӏ. Ауи асхъан йгӏвбахауа класс, йхбахауа класс, йпщбахауа класс. Ахъ класскӏ рпынгьи йгӏаджвыквырцӏагӏвацан цри бызшва рыпхьара, цри бызшвала рыпхьара 3 сахӏаткӏ мчыбжьыкӏ апны. Ауасхъан йсрыпхьауа салагатӏ. Апрограммагьи сизгӏвыхуан, йызлапхьушызгьи гьаъамызтӏ, апхьага гьаъамызтӏ. Насып сыман, ауи асхъан компьютер хӏунагӏва йгыланта, компьютерла сара-сара йаквсцӏахуан, датшыдкӏ, ауи агӏвыма бызшвала рыпхьараща мачӏкӏ йашсырпшуан сара. Ауаса дакӏву асудсла мирас ащарда хӏбызшвала йчважвун щта, Катя акӏвынта. Хӏбызшвала йзымчважвуз мачӏын. Ауаса йшрымаджьащахъвахуш ацӏыхъва стагылата, абауаса акӏвын сшгӏамгӏвайсуаз, ауи аклассква зымачӏва схӏваз йара апрограммаква гӏамгӏвайсуан, зымгӏвагьи ацгӏаджвыквынгӏвацан йапхьауа. Ахӏарыфква, ауи апны ауысачкӏвынква, аласхӏвараква, ауи амщтахь йдучвам атекстква, асуратквагьи, ауаса акӏвын хӏшымгӏвайсуаз. Ну, са йызлаздыруа асабиква йыргвапху-йрымгвапху йызлаздыруаз швхӏаусыгӏвакӏ аъан. Ашвхӏаусыгӏвакӏ анчва абачва йгӏарцхӏахуан, са йгӏасмырхӏватӏ рейшата, са йсзаъахуанта йсдыргӏахуан. Асабиква ангӏайхра асхъан зынла йадзхъачӏвауан, йцри бызшва тшаздырхӏазыруа, адерсква рчпауа. Ауаъа йыргвапхитӏ, йхънахитӏ. Йгӏвбахауата йызлаздырыз араъа зны Дрис Луизи сари хӏацынхарныс стахъыта сгӏайуан. Кӏьадата экспериментызшва программакӏ хӏадынхалта арыпхьара цхърагӏагакӏ адгӏагалырныс мурадта сгӏайуанта, ауат амшква сангӏайлуз апхьара сахӏатква ахъсырпара атахъхун. Ауи дыргӏван йгӏасархӏвхуан арыпхьагӏвчва: уа, анасхъан апхьарта шабгу йгӏакӏвшитӏ, хӏа цри бызшвала апхьара хӏтахъыпӏ, дабакӏву хӏарыпхьагӏв хӏва йазырхӏвауамцара йакӏвшун апхьарта шабгу. Ауи са сшхъвыцуала дагвгьи пхащарата йсызнийуан, датша къатакӏ гӏапшвахырквын йъахънахуаз, йъаргвапхуз, ауи са сгьаланархӏвуам. Ауи абаза бызшвала йанаурыпхьа амщтахь редакция уызкӏыртӏ, «Абазашта» газет аредакция. Ауи апны йшгӏасгвынгӏвуала, ауи ауаъа уъазынхаз агӏвысквша убзазара апны щарда рпсахтӏ. Ухъвыцща, бзазаща ушазу ауи йырпсахма, уамкӏва удрыбагъьама, рыцӏа йшпацагӏабуа уызцынхаз ауагӏа? Араъа мачӏкӏ йрытарасхра атахъыта гӏацӏцӏкӏваштӏ, зны хӏырхъвыцхстӏ. Ауи Асовет амщтахь, апхьара дуца апхьарта амщтахь араъа угӏайтӏ, ауи амщтахь редакция, арадиогьи уымцауа угьгӏамгӏвайстӏ. Убзазара гӏвра шыздырхуала. Щта, ауаъа апны мачӏкӏ сгӏващауаштӏ, йшпакӏву хӏварыквын, ауи щта 97-хуз асквш акӏвпӏ. Ауи араъа апны санакъвыцӏх асхъан, тамам бахӏван. Араъа сакъвыцӏхын, Канал 3 амцплан, саргьи сгьакъвымцӏхтӏ, Канал 3 амцплан, йгьнымхахуазтӏ телекомпания. Ауи асхъан акӏвпӏ сцахын хӏпны, ауи асхъан йналцхӏатӏ адиректор. Ауаъа апны сквшквакӏ санынха амщтахьла зджьакӏвата сгӏадрайгватӏ, ауи йшцаз тамам бахӏван. Аредакция апны акӏвызтынгьи, арадио нхара апны акӏвызтынгьи, уахьчӏва съагӏазазгьи апхъахьылагьи са сашӏамсуата Аллахӏ квымш ду йзысчпуштӏ абауаъа апны сзынйаз, сызнагылаз агвып рбзирата йсыду ахъазла. Йшпакӏву хӏварыквын, абараса симшурин йаныс, рахӏа зыхьызква ду, уахьчӏвалагьи зыхьыз бергьыльу, зыхьыз щтӏыхӏхуа, йхӏырхьапӏу агӏвгӏвчва дуква, ауысагӏвчва дуква рыдзхъа угылата унхарныс ауыгьи зынла йуылауам хӏвауата, уадыргӏвана бзидздза нцӏракӏын сла. Ауи йзлапхъахауата, йгӏвбахауата аредакция нхара саналага асхъан сащта анхара дакӏвырцӏа сгьамщцасызтӏ, сыбызгьи дакӏв араса йшатахъу апшта йгьымщаквгылсызтӏ, сыбызшвагьи агӏвраква срызхӏазырныс ахъазла. Ауи ахъазла редактор щардацӏата йынхауаз дгӏасхъапшылуата, дгӏасхъапшуата дгӏасхъадыргылра атахъын. Абауаса йгӏасыдахӏвтӏ Мхце Керим йныхвта йгӏахъарцӏаз ауыс. Йгӏасыдахӏвын, ауи гӏвысквши бжакӏи ауаъа редакция сшацӏынхаз дашӏамсуата дгӏасайбжьун. Дшпагӏасайбжьуз, ауи уахьчӏван йчпар, йчпар, ари йчпа хӏва гьакӏвмызтӏ. Ауи араса зны азцӏгӏараква, айбаркӏваракӏ гӏаншазарквынызтӏ, уширгвышхуш апшта, угвы дгӏамсуата, уширгвышхуш апшта акӏвын дшчважвуз. Арадио апны сынхауата зны Хӏаджь-Исмель уыста сыхъвда йгӏахъайцӏатӏ, Керим йпны уцата айчважваракӏ анцӏа, йхӏван, арадио ахъазла. Йауаштӏ, сцатӏ. Сцан, сшазцӏгӏуш гьсыздырам, сызлачважвуш гьсыздырам, араса дакӏвырцӏа хӏацынхаргьи, сквшы-сквшы хӏацынхахьазтынгьи. Уадыргӏвана йасхӏвтӏ: абараса-абараса сгӏайтӏ, схӏватӏ, дакӏв, ушӏыйара хӏалачважварныс, убзазара хӏалачважварныс сгвыгъапӏ, схӏван. Угӏай, йхӏватӏ, ауаса гьхӏчпарым, йхӏван. Хӏан, схӏван. Ужвы, йхӏватӏ, атипография апны йщтӏапӏ, йхӏватӏ, азкӏкӏра шӏыцкӏ, йгӏацӏцӏра атахъыпӏ. Йгӏацӏцӏхьатӏ, йхӏватӏ, йхӏазырпӏ, йхӏватӏ, ауаса ауаъа йызбагӏваца саргьи йгьгӏаснапӏыцӏамшвастӏ ужвыгьи, йхӏватӏ. Сарцӏа йгӏалсхуан ауи хӏалачважварныс, йхӏван. Йауаштӏ, ауи бзийын, схӏватӏ, ауаса акнига гьсымбастӏ, йшалу гьсыздырам, агӏапсщагьи гьсыздырам. Ну, жвихъвата йхӏчпапӏ, йхӏван. Хӏадзхъачӏватӏ, адиктофонгьи гӏалсщтын. Абараса, йхӏватӏ, абараса ажва ахъазла абараса угӏасцӏгӏазарквын, са абараса джьауап уыстрын. Закӏ гӏанаймыжькӏвата. Абараса угӏасцӏгӏазарквын, са абараса джьауап уыстрын. Абауаса йхӏвумцара, сызхӏвара атахъызгьи йара йгӏалайцӏахуамцара, мгӏва сыквицӏауамцара, уадыргӏвана щта хӏайчважвауа хӏаналага асхъан щта йгӏацӏцӏхитӏ азцӏгӏараква, йудыритӏ ауыс шаъу. Абауаса йгӏацӏцӏуаз азцӏгӏараква йыстхуамцара бзита хӏайчважватӏ, айчважвараква амаль сымата са кассета йаныта йгӏанызжьхквауан. Ауи айчважвара сымакӏва, уадыргӏвана ауи агазет йгӏаквсцӏахтӏ. Ауи ззысхӏвауа, ауи хӏайчважвара сгвы йызлагӏатахаз, хӏызлачважвазгьи магӏны аман, ауаса ауи йадгылща. Дсайбжьауазшва, дгӏасайбжьауазшва, ауыс сшадгылра атахъу сйырдыруазшва, ауыгьи сгвы дгӏамсуата, абауаса дгӏасыдгылтӏ ауыс. Ауи гьахъазым, ауысаква ргӏвра, уара атекстква ргӏвра, нхъата сгвы сызцун, щта ауи акӏвын сзайкьангьашуаз. Мшкӏы амзара, мшкӏы йугӏвызгьи ауам, апны ари льальапӏ, ари баргвыпӏ хӏва гьйымхӏвузтӏ. Дакӏв кьангьаш уылазтынгьи угӏашӏамсуата эксперимент щардата йчпала, йхӏвауан. Анылагьи закӏыта уапшы, арасагьи уапшы, анахьанасагьи уапшы, йхӏван. Угӏашӏамсын, йара зджьара угӏашӏаста уымгылын, йхӏван. Ауи гьсхъащтылхуам зынгьи. Ауаса йшаъазгьи, амаль адзасыназтӏ ацӏабыргла, ауыса шӏыцкӏ, текст шӏыцкӏ аншапхьа зегьы ауи йнапӏы йыцӏымскӏуата амаль сымата йгьгӏамгӏвайсуазтӏ. Ауаса акӏвын йшгӏамгӏвайсуаз йари сари хӏаззачӏваква. Радио уангӏайла Иван Мусагьи уйыднакӏылтӏ, ауи арадио ахор дынхауа акӏвын. Амакъымшӏыйара абазаква рпны рыцӏа бас аргваныта йадгылата, йрышта йадгылата йынхуз ауи йакӏвын, ауи Гваджьа Галина, Чквтӏу Володягьи ауи агӏан бзита, уарад бзидздза йымата даъан. Йшыздыруала, уара Иван Мусагьи уйыдгылтӏ, дакӏв йуайкьангьашныс йалауцӏауа ауарадква руысла. Мгӏвата уызквицӏайа? Араъа мачӏкӏ закӏ рцхра атахъыпӏ, Жора. Са сангӏай асхъан арадио сынхарныс. Арадио хор амцӏырщтхын, щта. Ауаъа датшагьи аредакция, ауи «Абазашта» аредакция анхарагьи ауаъагьи араса са сшхъвыцуала гӏальаматра злу закӏ агӏвсщттӏ. Са ауыгьи йхӏва, йауаштӏ йызбауа ауыс. Са анхарта саналагуз асхъан ауаъа апны йцӏахъвахуз аномер «Коммунизм алашара» гӏацӏцӏын, йапхъахуз аномер «Абазашта» гӏацӏцӏырта сырбжьанагатӏ. Ауаса абри шцаз удырхума, ГКЧП хӏва закӏы аъан, йгӏархъатачӏван аредакцияква, ауи згӏаквшвцӏаз, ауат ршвъаква згӏаквшвцӏаз агьи хӏва. Ауаса хабзахчара нхартаква, къвырльыкъв хатаква йгӏархъатачӏван йынкъвырцуан аредакторква. Ауи асхъан Хвыджь Ращид йыздырхуата, швгӏай, йхӏватӏ, хӏалайырчӏван айззара апны дхӏайкьангьашын, швгӏай, агазета номер ахчӏвы намыргата хӏара-хӏара йхӏшвырпсах, йхӏван, «Абазашта» хӏва щаквдыргылын, ауи дрыбагъьахын швъала, уадыргӏвана йгӏацӏцӏуа йалагатӏ. Ауи гьсхъаштылхуам. Арадио апны, ауаъа апынгьи щта са зынла йсхӏвапӏ, ауи Мхцы Кьарим йыхьыз араса йгӏалскӏгӏазтӏхӏва, Тхӏайцӏыхв Бемырза йакӏвызтынгьи, йара Хвыджь Ращид ауаъа апны ргӏапсара щарда сыдпӏ. Анцӏрала схъа йгӏатахаз гӏаншаракӏ ауи апны, редакция хӏачвымхъарахаз, уа тема зны йуасхӏвапӏ. Гӏвыракӏ садынхалуан. Гӏвыра съадынхалуа апны ажва «книга» гӏасрысабапра атахъын. Ужвы «книга» йшхӏвауа апшта йагӏума, момкӏва урышв хӏващата йагӏума хӏва кьангьаш сыман. Абаза хӏващата йануцӏузтын акы алаба адзхъауыргылра атахъыпӏ, кӏнига. Урышв хӏващата йугӏуазтын алаба гьадзхъауыргылуам. Схъвыц-схъвыц-схъвыцын, кьангьаш сылан, са санцӏгӏа спхащитӏ. Уадыргӏвана ауаса сгвы йгӏанагтӏ. Азна анаса йызгӏвыпӏ, азна араса йызгӏвыпӏта, акорректорква йынщаквдыргылх асхъан йсгвынскӏылхпӏ, схӏватӏ, йштамаму. Ауаса сазхъвыцын йызгӏвын йрыстатӏ. Йрыстын, планерка хӏчпун ауи асхъан. Апланерка апны щта Хвыджь Ращид араса дгӏачӏван: ужвы, йхӏватӏ, абара апны йгӏаквхӏцӏарныс гӏвыракӏ йхӏырхӏазырыз ахъазла йхӏазырхаз ауысла сгӏалагуштӏ, йхӏван, дгӏасыхвынгылын ауи акнига ахъазла, ну, йшпасхӏвара, сйыжвагватӏ бзита. Йшпакӏву, йхӏватӏ, йара тексткӏ апны, йхӏватӏ, йара ажвакӏ, йхӏватӏ, йапшымкӏва гӏван гӏвбата йшугӏвра шатахъу, йхӏван, ауи, йхӏватӏ, зымгӏва щаквыргылта йагӏвызамуа, йхӏван. Ауаса бзита сирыпхащатӏ. Сирыпхащазтӏхӏва ауи асхъан йсгвынскӏылыз: уара йучпара атахъу ауыс зынгьи датша заджв йыхъвда йыквумцӏан. Уара-уара йнауырдзахра атахъыпӏ, амаль гӏауыта. Алахӏ йбзирала ажварква аъан, дара уа. Йа Кьарим йакӏвызтын, йсхъагылаз Аси лакӏвын, лакӏвызтынгьи, Джьарджьи Сасият лакӏвызтынгьи, дачӏвызйа ауи апны мамоу зхӏвушыз. Дара акорректорква рпны снашылта сазцӏгӏа йзамуазйа, ари та йшпатамаму йаныргӏвуа апны хӏва. Сакъыль йгьгӏанамгтӏ, апхащара тшасырган, абауи гӏасынхатӏ. Йгӏасынхазтӏхӏва абауи анцӏрала сгвы йгӏатахан, ауи щта рахвгьи гьхъасцӏахуам ауи. Ужвы атакӏраква санрыдынхалуа асхъан ажвакӏ йызымдыруазтын, сгӏаквшварныс ахъазла апхъа-апхъа интернет сталта сапшра атахъыпӏ урышв бызшвала ауи йгӏанакӏуа. Йа урышв бызшва гӏахъыскӏта хӏбызшвала йызгӏвуазтын, йсмауазтын ажва, урышв бызшвала интернет сталта ауи асинонимква зымгӏва гӏасаура атахъыпӏ рыцӏа хӏбызшва йаргвану ажва гӏасаура ахъазла. Ауасамцара ауи акъаль урыпшгӏауамцара уынхара атахъыпӏ хӏбызшва ауыс, ажурналистика ауыс акӏвызтынгьи, атакӏра ауыс акӏвызтынгьи уанынхауа асхъан. Ауаса ауи ауыс уахьчӏвала сазгӏаздыз, са сшхъвыцуа, ауи абжьагажва акӏвпӏ. Заманта йхӏзыгӏанхахуа ауи гьщардам, тӏакӏв макъамыркӏвйарагьи хӏаквгӏагасра стахъын. Уан Муса йхабар гӏасрахатӏ, йшаъазлакӏгьи абауатква аредакцияква уъадзырпщылаз уйыднагалда ауи? Са сйызцатӏ. Са сйызцатӏ рпны. Сшйызцаз ауи акӏвпӏ: ушихӏваз апшта гӏвба-хпа уарад макъым сыман, рмакъымква сыман, ажваква сысчӏвымкӏва, Кьарим йажваквала, Джьгватан Къали йажваквала, Апса Патӏимат лажвала, хы-уарадкӏ йнадзун ауахӏ. Сйызцан сйайкьангьашырныс. Йгвнахӏ гьстахъым, йгьи дсыздзыргӏвытӏ, дапшын ауи йхӏватӏ: ну, швабыж йгьальапӏ, са йшызбауала, йхӏватӏ, тӏакӏв амакъым рыцӏа йауацӏыхвра атахъыпӏ, тӏакӏв йрыпшдзара атахъыпӏ, тӏакӏв чӏащгӏваракӏ алауцӏара атахъыпӏ, йхӏватӏ. Ауаса уа, йхӏватӏ, йгӏаурсабапуа аъамапсыма гитарапӏта, ауи ахъазла ачкӏвын Владимир йпны усарквын, йхӏватӏ. Ауи закӏыта дгӏасибжьагажван, йгӏвбахауата йбжьагажва азгӏаз ауи йюбилей анырчпушыз, айззара анырчпушыз асхъан гӏвымшкӏла йапхъа сцан адуней схча аккордква руысла сйайкьангьаштӏ. Ари уара дсырдырныс стахъыпӏ, схӏватӏ, аккорд тӏакӏвква, схӏван. Йара фортепиано дызсуаз, пианино дызсуаз, ауаса гитарагьи дхънахуан. Ауи атшын сынца рунагӏва гитара атасцан. Агитара гӏаситын, йара щта шӏа къвабыз дагӏвызан, йлымхӏала зымгӏва йыргун, йгӏун, аинструмент йымамызтынгьи, аъамапсыма йымамызтынгьи. Ауи агитара снапӏы йгӏацӏайцӏан, ну, йгӏасахвын, аккордква гӏасайхӏвамцара, макъымла шсымгӏвайсуазымцара, аккордква рыхьызква гӏасайхӏвамцара сымгӏвайстӏ, аккордква рыхьызква здыруан, рыхьызква гӏасайхӏвамцара хӏымгӏвайсын, ауи апны йара йаккордква ауи йсйырбатӏ. Ну, ажва ахъазла, ухъа уангӏалагуа асхъан щта ре минор гӏауахвитӏ, соль минор гӏауахвитӏ, уадыргӏвана йхпахауа аккорд, уадыргӏвана ре минор уазгӏайхитӏ йщтахъын, апны ре минор атональность лычпузтын. Са щта аурыс макъымква шхӏчпалауа апшта ре минор, соль минор, ля мажор, ре минор сазгӏайхтӏ. Мамо, йхӏватӏ, урыс макъым зучпауа, йхӏватӏ. Хӏабаза квадрат шаъу акӏвпӏ, йхӏватӏ, ре минор, соль минор, до септаккорд, ре минор. Йара уымакъымкӏ акӏвпӏ. Анасагьи уаситӏ, арасагьи уаситӏ. Ауаса абаза-абаза уасуазтын, йхӏватӏ, Ауи асхъан йскӏылтӏ. Тӏакӏв ауи амакъымква раккордква сырхъвыхуа салагатӏ, ауаса рыцӏа цӏолата ауат ауысква Чквату Владимир йпны акӏвпӏ йгӏасыласкӏыз, ауи ажва гьалам, ауи амакъымква руысла, са йаласцӏапхьадзагьи макъымкӏ, ауи днасцынта, ауи йырхъвыхуата, инструментла, теорияла дапшуата, аккорд тамамымызтын йыртамамхуан, йа макъым, амакъым аккорд йаквымшвузтын йаквхӏыршвахуан, йа макъым чпащаква апсахраква йзыртахъызтын йгӏапсахуан. Ауаса мцара хӏгӏамгӏвайситӏ ужвы хӏамцара. Володя, уари зъара уарад йацалашвцӏата йшвыму ужвы? Ужвы зынгьи йгьузымхӏвузтӏ. Йгьсымпхьадзатӏ. Ауи зысхӏвауа, ауи уарадкӏ арепертуар йалашваквуз хӏпхьадзапӏ, йаъапӏ уарад йаламшваз зджьарагьи. «Абазинка» арепертуар закӏ алапӏ, абазгьи ральбомкӏ апны пщба, арахь ральбомкӏ апны быжьба. Ауаса ауат абыжьба рпны йайхӏаз амакъымква зымгӏва йгьйчӏвымызтӏ. Чквату Владимиргьи дызласгвапхауа йгӏайауитӏта, датша макъымквакӏ гӏайахвитӏта, ажва ахъазла, ауи дына Горницкий Евгений йуарад «Галина» йхӏвуз удыруазтын, «Анасып ащтагӏв» йахьзхӏцӏатӏ ауи. Ауи амакъым гӏайахвын, ари тӏакӏв абаза текстта йгӏацӏахӏцӏарквын бзихуш хӏхӏван, ауи йтшы азрокь йашӏырпшыпӏта чвгьата сара хӏапса мызкӏы срыднхалуан ауи ажваква. Ауи амщтахьла абхаз макъым алацӏагӏвчва йырызчву хпа, пщба ражваква згӏвыхтӏ йатакӏрамкӏва. Йатакӏрамкӏва, сара ракӏвымкӏвагьи, ауаъа уарадкӏ рхӏвитӏ, дына йырчӏвыта «Червоны гитары» йаъапӏ, аполякква йырчӏвыта. Уарадкӏ рхӏвитӏ, ауигьи ажваква сакӏьадата йсыргӏвыхтӏ. Ауигьи польска бызшвала йгьгӏаквхым. Ауи абызшвала йгӏазквчважвауа йгьгӏаквхым. Ари сара сакъыль шгӏанагуаз йаквсыршваз текстпӏ. Ауаса мцарагьи аъапӏ атекстква. Уара ухъа ахъаз гитарала йухӏвуш уарад аналауцӏауи щти Володя ймакъымквала уарад аналауцӏауи адгалща щарда гӏвыргума? Ауи арыпхьарата йсзалитӏ. Ауи апны аритм, арифма, макъым аныргӏалща, аквыршваща, ажваква щти макъым йрыквыршваща. Ауи йутахъы-йутахъымызтынгьи йуылахъу ймагӏнынхауа асхъан, профессионалла ауи ачӏвагӏгӏв уаницынхауа асхъан. Ауи хӏатырла ауи йпны амакъым ауысла тшыззысбжьаз, Керим йпны ажваква руысла тшыззысбжьаз акӏвымкӏвагьи, ажваква санрыдынхалуа уахӏа бызшвала, урышвла, сашӏамсуата ауасаква срыпхьитӏ са. Ауи апны уакъыль пшгӏитӏ, ажва пшдзаква, ажва цгӏай пшдзаква, ажва нхъа пшдзаква йшузаквырчӏвуш апшта йузгӏауитӏ. Ауаса уаналу асхъан, акъыльпшгӏара уаналу асхъан. Ауи ауаса амакъым акӏвызтынгьи уара йзалху дурбума, асхъан ауи Володя йапшу адзв йуырбара унарцӏайахьпӏ, ажваква рпны уара атеория анумдыруа зара цӏолата, ауаса алацӏара, алацӏаща анумдыруа зара, ацӏасква цӏолата йанумдыруа, ауи здыруа адзвы йкьангьашракӏ унарцӏайахьпӏ. Ауи уысла са уахьчӏвала дызшӏырпшуаш, заджвгьи дишӏумырпшуашта даъапӏ Чкала Пита, ауи йдыритӏ зымгӏва. Апхъа-апхъа текстква згӏвырквын, апхъа-апхъа ауи йнабайцӏситӏ урышвлагьи хӏабызшвалагьи. Чквату Володя уйыцынхауамцара эстрадква абауаса йалашвцӏатӏ, ауаса уара ухъатала йухӏвауа, гитара йацухӏвауа бард уарадпӏ. Цӏабыргыта, бара зны абаза ащта ашва шӏыцква анкъвакъвра уангӏалал гитарала йухӏвуз ашва эстрада амальла дадынхалын Муренко Олег, ауаъа йапхъахауата ауи апш уарад ухӏватӏ. Ауи мгӏва шӏыц уыквнацӏама, ауи амщтахь йгьауацӏнаумрыхма ауи анарха? Ацӏабырг утахъызтын, ари ужвы кьангьаш зласылу ауысла сгӏаукӏытӏ. Тӏакӏвгьи схъырхитӏ ашвахӏвараква азджьакӏ абауаса ауарад амщтахь. Са самщтахьла схъырхитӏ азджьакӏ абауи апш амапсыма щардала йнахъата, йалыргата йанхӏцӏарныс астудия апны. Ну, ахчагьи гьакӏ атахъыпӏ, уаъагьи ахча рыцӏа йщардапӏ, йгвынгӏвырапӏ. Ауаса азджьакӏ йшырхӏвауала, ауарадква агитара ацӏйаквара апсгӏа ауашызтын, ауи ашӏыпхв тымдзын, ауи ащта тымдзын хӏва зхӏвауагьи даъапӏ. Сидрума, йаъазапӏ, йаъазапӏ, ауарадква алыхра атахъызапӏ азджьакӏ. Анас йчпа йауаштапӏ, йаъакву ауи апш аныргӏалща рымата агитарала йгӏанужьырквын рыцӏа йагъьхуш, рыцӏа улымхӏа агитара. Агитарагьи шаъу убитӏи, ауи йубатӏ, хуарадкӏ анцӏахьаз гитарала студия апны, ахпагьи гӏвгитаракӏла йаныба, закӏы классика гитарапӏ, закӏы акустика гитара, гӏвгитаракӏла йацасуа йымгӏвайситӏ, ауаъа апны акӏыжкӏыжгьи рылата. Апны ауи акӏыжкӏыжгьи абауата, ауаса йхъадата, хъадата абауаса. «Ан луасйат»-гьи ауаса йаъапӏ, ауи амщтахь ауаса. Ужвыгьи ауи апны быжьба йнардзахра атахъыта, са ужвы сгьхацгьахым, йгьсызхъатакӏуам, ауаса ауатгьи нардзахра атахъызапӏ. Хӏапшыпӏ йшгӏайхуш, йари сари хӏкьангьашуа рхӏван йрызхуш. Журналистиказтынгьи, уысазтынгьи, ашвала, ацӏара бызшвала уанхауамца, ауи рыцӏа-рыцӏа цӏолата уаланархӏвауамца, ауи анаука нархаратагьи йузалан, кандидат диссертаци ухчатӏ, ужвы доктор диссертаци утагылапӏ, йшыздыруала. Уахьчӏвала ари абаза бызшвадырра апны уысква щардапӏ, йшухӏваз апшта, йынхуш мачӏыгӏвпӏ, зымгӏва дукӏылныс уахъадзума, ушпахъадзауа, ауи йучпакваз зымгӏва? Щта, ауи заман узагӏанхума? Ауи щта йуасхӏвапӏ, хӏангӏалаквуз асхъангьи йуасхӏвтӏ. Йазалхта йаъапӏ акнига гвыбзыгъаква, йазалхта йаъапӏ вебинарква. Интернетла са сшӏамсуата угӏацырдзыргӏвитӏ йшузадгылуаш, убзазара шанургӏалуаш, узаман шанургӏалуаш, атгӏачвагьи урыхъадзауата, ахӏчвагьи урыхъадзауата, атшпщарагьи уахъадзауата, узгӏвадарагьи уахъадзауата, ауат ауысква рырхъйарагьи уахъадзауата. Ауи уашӏамсуа уыста йгьырбум схъвыцуала, ауи анархара са рпхьагӏвчва рпны щардала йгӏасрыхитӏ. Агӏвычӏвгӏвыс йбзазара злалу ахъата хъадаква: згӏвадара, атгӏачва, тшпщара, нхара. Ауат атгӏачваква, ауат ахъатаква йыла йыцӏата, йылапш рхъйымхуата, йзаныргӏалуата, ауи уысла йакъыльгьи йбзазарагьи йзыщаквыргылуата, ауаса зымгӏва йасра атахъыпӏ хӏва агӏвычӏвгӏвыс гвыбзыгъаква шырхӏвауа. Йшсылшауала ауи ацӏыхъва стагылазлуштӏ. Схъвыцын абари зунашва йгьсзырчӏыдум уахьчӏвала. Уачӏвыуа. Ари апшын шухӏваз. Хӏара гвып рыхьызла абари апш атшыткӏ хӏара хӏуайхӏвахӏвра хӏтахъыпӏ. Уззыгӏбуа, Биляль, убзазара апны аныбыжь пшдза 60 сквша уъазынадзаз, хӏуыцайгвыргъьауата, хӏгвы йгӏатыцӏуата пхата хӏнауайхӏвахӏвитӏ. Ауат асквшква зымгӏва ауагӏа йырзынарху нхарала йырчвын. Асабиква урыпхьазтынгьи, акытсовет апны уынхазтынгьи, журналист уыс уадгылазтынгьи, анаука уалазтынгьи уара зымгӏва рапхъа ауагӏа руыс уыргылитӏ. Уыршӏыйара акӏвызтын ауи абазара цӏолара йагӏарбагапӏ, щатата йазалуагьи хӏуагӏа ргвбайара акӏвпӏ. Апхъахьылагьи уыста уыздгылуа зымгӏва рпны адахӏвраква уымазларныс узыхӏтахъпӏ, угӏапсара ахайр убауата, щардала ажвлара урылазтӏ. Уынасып ауыразтӏ, агвыргъьараква ущардазтӏ, узгӏвадара багъьазтӏ, абзира уыгымхатӏ. Абарала снауайхӏвахӏвта ари наунапӏыцӏасцӏитӏ, ауи акӏвымкӏвагьи арыгьи уынхара апны йгӏаутахъхапӏ, йгӏауахъвапӏ зджьара. Абарыгьи удоктор диссертаци. Дсзыразхатӏ. Араъа сада комплимент сшвизбитӏ йхӏваз акъом ахърыкъьарапӏ, Аллахӏ дсзыразхатӏ. Ужвы ари хӏайчважвара ауыла йакӏвхӏыршауата йсхӏвара стахъыпӏ. Хӏызлагӏалагаз сазгӏайхуаштӏ, Биляль ахъадза уъачӏвагӏала йумгӏанайа хӏва сницӏгӏа, уыс щарда гӏашӏуипхьадза закӏгьи гьизгӏаламкӏгӏатӏ, ужвыгьи ауи хӏатакӏвгӏацапахын. Са ауи айчважвара йгӏалскӏгӏаз закӏыпӏ: Биляль ауагӏа рыхъазла йынхауа дгӏвычӏвгӏвыспӏ. Ауи апшу ауагӏа хӏщардазлузтын хӏуысгьи апхъала йнаскӏьуштӏ. Абзира швымаз, бзила. Бзила.